ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ ມິນຕາສາວລາວລັກຕ່າງໄວນະຄະເນາະ. ມື້ນີ້ມິນຕາມາຢູ່ໃນສວນ ຢູ່ທາງຫຼັງຕົ້ນໝາກນາວເນາະ. ໝາກນາວບໍ່ຄ່ອຍເປັນໝາກຫຼາຍເນາະ ປີນີ້ເປັນໝາກໜ້ອຍ. ວ່າຊິມາຫົດຜັກຫັ້ນລະ ແຕ່ວ່າຫົດຜັກກະບໍ່ມີຜັກຫຼາຍແລ້ວລະ ດຽວນີ້ນະ. ມີອັນຜັກກາດແປງໜຶ່ງ ຜັກກາດກະບໍ່ງາມລະ ມີໝາກຖົ່ວ ໝາກຖົ່ວກະເລີ່ມວາຍເບິດແລ້ວເນາະ ໝາກຖົ່ວກະໄດ້ ຖົ່ວກະວາຍເບິດແລ້ວ. ມີໝາກເຂືອ ໝາກເຂືອກະປູກບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ກິນດອກປີນີ້ນະ ໝາກເຂືອ ໝາກເຂືອກະບໍ່ງາມ. ມີໝາກເຂືອສອງໜ່ວຍ ໝາກເຂືອຍາວເນາະ ບໍ່ເຫັນເມື່ອກີ້ ຄໍອາດຈະແຫບໆຢູ່ເນາະ. ໝາກເຂືອຍາວສອງໜ່ວຍເນາະ. ມື້ນີ້ມິນຕາກະຊິມາເວົ້າອັນຄລິບໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຄືມິນຕາສົງໄສທີ່ວ່າ ຕອນນັ້ນມິນຕາເມືອບ້ານເນາະ ຢູ່ບ້ານ ການໃຊ້ຊີວິດຢູ່ບ້ານເນາະ ຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຫຍັງລົງ ກະພໍມີຄົນເບິ່ງແດ່ເນາະ ຢູ່ຝັ່ງພຸ້ນນະເນາະ ກະມີຄົນເບິ່ງແດ່ເນາະ. ລະກະມາປຽບທຽບກັບ ກັບມາພີ້ເນາະ ກັບມາພີ້ຖ່າຍຄລິບ ແທບເກືອບຄົນຫາຍເນາະ FC ຫາຍ ຫຼືຈັ່ງໃດກະບໍ່ຮູ້ເນາະ. ເຫັນຄົນເບິ່ງໜ້ອຍ ມັນຕ່າງກັບທີ່ເຮົາຢູ່ເມືອງລາວຫັ້ນນະ ທີ່ມິນຕາຢູ່ເມືອງລາວຫັ້ນນະ ຢູ່ເມືອງລາວນະ ຖ່າຍລະມີຄົນເບິ່ງຫຼາຍເນາະ ມີກຳລັງໃຈຖ່າຍເນາະ. ບາດນີ້ກັບມາຢູ່ເມືອງໄທເນາະ ຫຼືວ່າເພິ່ນເຫັນເຮົາ ມີຄູ່ຊີວິດແລ້ວ ບໍ່ຢາກເບິ່ງຫຼືບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ. ເຮົາໄປຢູ່ພຸ້ນ ລະກະເຮົາຢູ່ຜູ້ດຽວນະ ຕອນມິນຕາຢູ່ບ້ານຢູ່ຜູ້ດຽວ ແທບຊ່ຳຢູ່ຜູ້ດຽວຫັ້ນລະ ກິນເຂົ້າກະກິນເຂົ້າຜູ້ດຽວເນາະ. ຫຼືວ່າຂໍ້ໜຶ່ງທີ່ວ່າ ຂໍ້ໜຶ່ງເນາະ ມິນຕາປຽບທຽບ ຂໍ້ໜຶ່ງ ຂໍ້ແລກຄື ຫຼືວ່າເພິ່ນຢາກເບິ່ງການໃຊ້ຊີວິດຢູ່ຝັ່ງພຸ້ນ ຢູ່ເມືອງລາວຝັ່ງພຸ້ນເນາະ. ຂໍ້ສອງ ຫຼືວ່າຫຼາຍໆຄົນທີ່ຖ້າຊອມເບິ່ງເຮົາສອງຄົນເນາະ ຈະກັບຄືນມາຫາກັນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ. ຂໍ້ສອງອັນນີ້ ເຫັນຍາມໃດມິນຕາກະບໍ່ເມືອຈັກເທື່ອ ບໍ່ເມືອໄປຫາພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດຈັກເທື່ອຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າມີຫຼາຍໆຄົນທີ່ກະ ຂໍ້ສອງເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ວ່າຢາກຖ້າຊອມເບິ່ງວ່າມິນຕາກັບພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດນີ້ເລີກກັນຫຼືບໍ່ ຊິກັບຄືນມາຫາກັນບໍ່ ຈັ່ງຊີ້ນະ. ແຕ່ທີ່ມັນແຕກຕ່າງກັນກະຄືແບບນີ້ແຫຼະ ຕອນຢູ່ພຸ້ນຖ່າຍຄລິບ ມີກຳລັງໃຈຖ່າຍຢູ່ ມີຄົນເບິ່ງຫຼາຍເນາະ ລະກະກັບມາພີ້ ກັບມາພີ້ຖ່າຍຄລິບ ເອະ ມິນຕາກັບໄປຫາຜົວແລ້ວ ຢູ່ນຳຜົວແລ້ວ ມີຄູ່ຊີວິດແລ້ວເນາະ ຫຼືວ່າໝົດຄວາມຫວັງແລ້ວ ໝົດຄວາມຫວັງທີ່ຊອມເບິ່ງ ລໍຄອຍເບິ່ງຫັ້ນນະ ເນາະ. ເຫັນມີຜົວແລ້ວ ໂອ້ຍ ບໍ່ເບິ່ງດອກເນາະ ເຊົາເບິ່ງແລ້ວ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ. ລະກະຂໍ້ທີສາມກະຄື ເອົ້າ ຄັນບໍ່ຢາກເບິ່ງພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດມັນກະບໍ່ແມ່ນເນາະ. ແລ້ວບາດນີ້ມິນຕາໄປຖ່າຍຄລິບຢູ່ຊ່ອງພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດ ກະມີຄົນເບິ່ງຄືເກົ່າ ຂອງຊ່ອງພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດກະມີຄົນເບິ່ງຄືເກົ່າເນາະ. ນີ້ແຫຼະມິນຕາສົງໄສ ກະເລີຍມາເວົ້າເນາະ ແປກ ເພາະວ່າຢາກຮູ້ຫັ້ນນະ ເລີຍຢາກຮູ້ຫັ້ນນະ ຄືທີ່ມິນຕາເວົ້າໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເອະ ບັດຢູ່ພຸ້ນຄືຖ່າຍຄລິບຜູ້ດຽວ ການໃຊ້ຊີວິດຜູ້ດຽວ ຄືມີຄົນເບິ່ງຫຼາຍ ມີກຳລັງໃຈຖ່າຍເນາະ ມີກຳລັງໃຈຖ່າຍ ຖ່າຍລົງເນາະ. ບາດນີ້ກັບມາພີ້ ຖ່າຍຄລິບ ບາງຄລິບກະບໍ່ພໍ 100 ເນາະ ກະເລີຍໝົດກຳລັງໃຈຈະຖ່າຍເນາະ. ຊິໄດ້ເຊົາຖ່າຍຄລິບຫຼືບໍ່ເນາະ ຊ່ອງນີ້ເນາະ ຫຼືຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າຫຼາຍໆຄົນທີ່ຊອມເບິ່ງ ຖ້າຊອມເບິ່ງເຮົາສອງຄົນ ຊິກັບຄືນມາຫາກັນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ. ຕິດຕາມຊີວິດເຮົາສອງຄົນຫັ້ນນະ ຜູ້ທີ່ຕິດຕາມຊີວິດຂອງມິນຕາກະຕິດຕາມໄປ ຊອມເບິ່ງ ລໍເບິ່ງວ່າມິນຕາຈະກັບຄືນມາຫາພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດບໍ່ຫັ້ນນະ. ໃນທີ່ສຸດກະເບິ່ງແລ້ວເນາະ ກະອາດຈະມີຄົນເບິ່ງແລ້ວ ເບິ່ງແລ້ວມິນຕາກະ ສຸດທ້າຍກະຄືກັບຄືນມາຫາກັນຄືເກົ່າເນາະ ກັບຄືນມາຫາກັນຄືເກົ່າ ຖ່າຍຄລິບນຳກັນຄືເກົ່າ ຖ່າຍຄລິບນຳກັນຄືເກົ່າ ກະເລີຍບໍ່ຢາກເບິ່ງເລີຍ ຫຼືເຊົາ ເຊົາເບິ່ງເລີຍຫຼືບໍ່ຫັ້ນນາ. ຄືທີ່ມິນຕາຢູ່ດົນໆຫັ້ນ ກໍຄືມັນມີຫຼາຍຢ່າງທີ່ຈະຖ້າເນາະ ທີ່ເວົ້າໄປຫັ້ນເນາະ ຄັນຊິເວົ້າຄືນກໍຄວາມເກົ່າຄຳເກົ່າຫັ້ນລະ. ກ່ອນແລກໆຊິເມືອຫັ້ນ ກະວ່າຊິເມືອອາທິດໜຶ່ງຈັ່ງຊີ້ນະ ເມືອອາທິດໜຶ່ງ ພໍດີລູກພັກເທີມອາທິດໜຶ່ງເນາະ ໄປຢູ່ນຳລູກອາທິດໜຶ່ງ ໄປໃຫ້ຄວາມອົບອຸ່ນຂອງແມ່ ໄປຢູ່ນຳລູກອາທິດໜຶ່ງ ກະຊິກັບມາຈັ່ງຊີ້ນະ. ບາດນີ້ເມືອໄປແລ້ວບໍ່ແມ່ນອາທິດໜຶ່ງ ໄປເປີດບັນຊີ ເປີດບັນຊີຕ້ອງລໍ 2 ອາທິດເນາະ ແຕ່ວ່າ 2 ອາທິດຂອງເພິ່ນເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນ 2 ອາທິດຂອງເຮົາເນາະ ມັນເປັນ 3 ອາທິດ 20 ກວ່າມື້ 21 ມື້ເນາະ ມັນຈັ່ງຄ່ອຍໄດ້. ບາດນີ້ໄດ້ບັດ ATM ແລ້ວ ແລ້ວກະຈັ່ງຄ່ອຍເປີດແອັບ ໃຊ້ແອັບໄດ້ຈັ່ງຊີ້ນະ. ຄືບັດ ATM ນີ້ເພິ່ນຈະສົ່ງມາສາຂາໃຫຍ່ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດ ສາຂາໃຫຍ່ກໍຄືຢູ່ວຽງຈັນລະຕິເນາະ ແຕ່ວ່າໄດ້ຍິນ ພະນັກງານເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນນະ ເພິ່ນຈະສົ່ງມາໃຫ້ເຮັດເນາະ ວ່າຈັ່ງຊີ້. ແຕ່ວ່າມິນຕາຈະຄິດວ່າໜ້າຈະແມ່ນສົ່ງມາຢູ່ທີ່ສາຂາໃຫຍ່ຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ຖ້າມິນຕາເວົ້າຜິດກະຄອມເມັນມາບອກເນາະ ແຕ່ວ່າມິນຕາໄດ້ຍິນຄ່າວໆ ທີ່ ຕອນມິນຕາພາລູກຊາຍໄປຕັ້ງແອັບຢູ່ນ້ຳປຸຍ ພໍດີມື້ນັ້ນຫັ້ນ ໄປຮັບບັດ ATM ແລ້ວ ແລ້ວບາດນີ້ມິນຕາກໍວ່າ ທີແລກວ່າຊິສົ່ງໄປຫັ້ນແຫຼະ ຄ່າສົ່ງກໍແພງໆ 100 ກວ່າບາດ ມິນຕາກໍເລີຍຕັດສິນໃຈຂີ່ລົດໄປຫາລູກດີກວ່າເນາະ 40 ກວ່າກິໂລ ເນາະ ຈາກໄຊຍະໄປຮອດນ້ຳປຸຍ 40 ກວ່າກິໂລ. ດຽວນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍເລີ່ມເຮັດທາງດີແລ້ວແຫຼະ ມັນກໍພໍໄປມາໄດ້ເນາະ ຕັ້ງແອັບ ໄປຮອດທະນາຄານຫັ້ນ ຕັ້ງແອັບ ພະນັກງານຖາມ ມີບັດ ATM ແລ້ວບໍ່ ຈັ່ງຊີ້ນະ ພະນັກງານກໍເລີຍຖາມ ມີແລ້ວເນາະ. ຜູ້ລາງຄົນກໍມາເປີດໃໝ່ເນາະ ເປີດໃໝ່ ເພິ່ນກໍແນະນຳຄືກັນແຫຼະ ແນະນຳຄືກັນທີ່ມິນຕາໄປເປີດຢູ່ໄຊຍະເນາະ ຜູ້ທີ່ເຂົາເຈົ້າມາເປີດຢູ່ນ້ຳປຸຍຫັ້ນນະ ພະນັກງານຢູ່ນ້ຳປຸຍຫັ້ນກໍແນະນຳຄືກັນ. ບັດ ATM ຕ້ອງລໍ 2 ອາທິດເດີ ວ່າຊັ້ນເດ ຕ້ອງໃຫ້ລໍ 2 ອາທິດ ເພາະວ່າເພິ່ນຈະຝາກມາໃຫ້ ຈັ່ງຊີ້ນະ. ມິນຕາກະຄິດເດົາເອົາ ໜ້າຈະສາຂາໃຫຍ່ເນາະ ໃຫ້ສາຂາໃຫຍ່ເຮັດໃຫ້ຫັ້ນນະ ບັດ ATM ນະ ປະມານນັ້ນເນາະ. ຫຼັງຈາກໄດ້ເຮັດອັນນີ້ສຳເລັດແລ້ວ ບາດນີ້ງານທີສອງ ງານຕໍ່ມາກໍຄືຂອງແຕງໂມ ບາດນີ້ຕ້ອງໄດ້ຖ້າ ເພາະວ່າເຮົາເປັນເອື້ອຍເນາະ ເປັນເອື້ອຍກົກ ເປັນເອື້ອຍ ມິນຕາຈະມີສາມພີ່ນ້ອງ ມິນຕາເປັນຜູ້ກົກ ຜູ້ກາງກໍຄືລູກຊາຍ ຜູ້ທີສາມກໍຄືນ້ອງແຕງໂມຫັ້ນນະ. ຈັ່ງໃດເຮົາເມືອແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງລໍ ຖ້າເຮົາຊິມາ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນ ມັນກໍບໍ່ຖືກ ຈັ່ງຊີ້ນະ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ລໍ ຈັ່ງຊີ້ນະ ໄດ້ລໍຈົນສຳເລັດ ງານທຸກຢ່າງສົມບູນຮູບແບບເບິດ ເຮົາກະເດີນທາງມາ ເດີນທາງມາກໍຄືເດີນທາງມານຳກັບນ້ອງສາວເນາະ ນ້ອງສາວກໍຄືສາວແທນຫັ້ນແຫຼະ ມື້ອື່ນມື້ຮືແຫຼະ ເພິ່ນກໍຊິມາພີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກັບມາ. ໃນທີ່ສຸດມາແລ້ວກໍຜິດຫວັງເນາະ ຜິດຫວັງ ຄັນຊິເວົ້າມາເບິດໆກໍຄືໄປຢູ່ນຳຜູ້ບ່າວຫັ້ນລະ ບໍ່ປິດບັງດອກ ເວົ້າເບິດເລີຍເນາະ ໄປຢູ່ນຳຜູ້ບ່າວ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຮູ້ຈັກກັນທາງໃດ ເພິ່ນຕິດຕໍ່ກັນທາງໃດເນາະ. ຄືຜູ້ບ່າວນີ້ກໍຜູ້ບ່າວຄົນໄທເນາະ ຄົນຊົນເຜົ່າດຽວກັນ ເປັນຄົນພາກເໜືອ ຈັງຫວັດພະເຍົາເນາະ. ເພິ່ນເປັນພໍ່ຮ້າງເນາະ ພໍ່ຮ້າງມີລູກສອງຄົນ ແຕ່ສາວແທນກໍເປັນແມ່ໝ້າຍລູກໜຶ່ງ ບາດນີ້ ກ່ອນອື່ນກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຄຸຍກັນຈັ່ງໃດ ຕົກລົງກັນຈັ່ງໃດເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້. ບາດນີ້ຜູ້ບ່າວຫັ້ນໂອນເງິນມາໃຫ້ເຮັດພາສະປອດເນາະ, ໂອນເງິນມາໃຫ້ເຮັດພາສະປອດ ແລ້ວກະຫຼັງຈາກທີ່ເຮັດພາສະປອດແລ້ວ ແລ້ວຄື ຖ້າ ກ່ອນອື່ນຄືວ່ານ້ອງສາວຄົນນີ້ຊິມານຳນະ ມານຳພໍ່ມິນຕາ ຈະລໍມິນຕາມານຳກັນຈັ່ງຊີ້ນະ. ເຮັດບັດຫັ້ນອາທິດໜຶ່ງແລ້ວໆເນາະ, ອາທິດໜຶ່ງຫັ້ນນະມັນຈະລາຄາສູງແດ່ເນາະ. ເພິ່ນກໍຍອມເຮັດໃຫ້ ເພິ່ນກໍຍອມໂອນເງິນ ສົ່ງເງິນມາໃຫ້ເຮັດ. ໃນທີ່ສຸດພາສະປອດເຮັດສຳເລັດລຽບຮ້ອຍ. ບາດນີ້ຕ້ອງໄດ້ຖ້າ ກໍຄືກໍຖ້າມິນຕານີ້ແຫຼະ ນ້ອງສາວຜູ້ນີ້ຊິມານຳນີ້ນະ ຖ້າມິນຕາ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ເຄີຍມາ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍໄປໃສ ເພິ່ນບໍ່ຮູ້ເນາະ. ບໍ່ເຄີຍຂ້າມມາເມືອງໄທຈັກເທື່ອ ມາຄັ້ງແລກເດ້ນີ້. ເພິ່ນກໍຍັງໃຈກ້າ ໄປຮອດກຸງເທບພຸ້ນນະ, ຜູ້ທີ່ໃຈບໍ່ຮ້ອຍນະ ເພິ່ນບໍ່ກ້າໄປ. ເຖິງຈະວ່າມີຄົນໄປຮັບຢູ່ພຸ້ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ກ້າໄປ. ອັນນີ້ເພິ່ນຮ້ອຍມາກ ຮ້ອຍທີ່ສຸດເລີຍ ໃຈກ້າມາກເນາະ. ຄັ້ງແລກທີ່ສຸດເລີຍນີ້ເພິ່ນມານີ້. ໄປແລ້ວ ໂອ້ຍ ຄຸຍກັນບໍ່ຕົກລົງ ເປັນຈັ່ງໃດບຸ ບໍ່ຮູ້ເນາະ. ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ແຫຼະ ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ, ເຂົາເຈົ້າຄຸຍກັນເອງເນາະ. ຄິດວ່າຄຸຍກັນຕົກລົງກັນແລ້ວ ມາວັນທີ 14 ວັນທີ 15 ວັນທີ 15 ຍາມແລງ ໄປກຸງເທບເນາະ. ມື້ນີ້ວັນທີ 21 ນະ, ມື້ນີ້ວັນທີ 21 ໄດ້ຈັກມື້? ໄດ້ບໍ່ພໍອາທິດເນາະ, ໄດ້ບໍ່ພໍອາທິດ. ວັນທີ 21 ວັນທີ 15 ໄປ, ມື້ນີ້ວັນທີ 21 ບໍ່ພໍອາທິດ ວ່າຊິເມືອແລ້ວ ຢູ່ບໍ່ໄດ້ ເມືອ. ຄັນຄົນເຮົາຊິຢູ່ນຳກັນໄດ້ນະ ຕ້ອງຄຸຍໃຫ້ມັນເຂົ້າໃຈກັນ. ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາເອົາແຕ່ໃຈເຈົ້າຂອງຫັ້ນນະ, ຂ້ອຍເອົາໃຈເຈົ້າ ເຈົ້າເອົາໃຈຂ້ອຍ ເຮົາຈັ່ງຢູ່ໄດ້ນຳກັນນະ. ຄູ່ຊີວິດມັນຕ້ອງເປັນແບບນີ້. ຖ້າເຮົາມີແຕ່ເຮົາຝ່າຍດຽວໄປເອົາໃຈຂອງເພິ່ນ ຢູ່ແລ້ວມັນກໍບໍ່ສະບາຍໃຈ ມັນອຶດອັດເນາະ. ມັນກໍປະມານນີ້ແຫຼະ ອຶດອັດ ຢູ່ບໍ່ໄດ້. ເຖິງຈັ່ງໃດຢູ່ໄປມັນກໍບໍ່ມີຄວາມສຸກ ມັນກໍມີແຕ່ຄວາມທະເລາະກັນເນາະ. ຜູ້ທາງພໍ່ຮ້າງນີ້ກໍຄືພໍ່ຮ້າງລູກສອງເນາະ. ກໍບໍ່ຮູ້ວ່ານ້ອງແທນຊິມາມື້ໃດເນາະ, ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ ເມື່ອກີ້ກິນເຂົ້າກໍຍັງໂທມາ ແຊັດມາຕິ້ງໜອງຕິ້ງໜອງ ມິນຕາບໍ່ໄດ້ຮັບ ບໍ່ໄດ້ຕອບ ເພາະວ່າມັນຢູ່ໃນກຸ່ມນະ. ພໍດີວ່າມີນ້ອງຂອງເອື້ອຍຝົນອີກຄົນໜຶ່ງເນາະ ຢູ່ໃນກຸ່ມ ເພິ່ນກໍເລີຍຄຸຍກັນຈອດແຈດ ຈອດແຈດຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ຄຸຍບັກຫຼາຍ ຄັນເພິ່ນໄດ້ຄຸຍນະ ຄຸຍຫຼາຍໆແຫຼະ. ຄຸຍຫຼາຍມາກ. ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍດອກເນາະ, ຄືຄວາມສົງໄສທີ່ມິນຕາເວົ້າໄປຫັ້ນແຫຼະ. ຜິດສັງເກດເນາະ, ຄືມິນຕາການໃຊ້ຊີວິດຢູ່ພຸ້ນ ມັນຄືຖ່າຍຄລິບ ມີກຳລັງໃຈຖ່າຍ ມີຄົນເບິ່ງຫຼາຍ ຍອດວິວກໍຂຶ້ນ ພໍຂຶ້ນແດ່ເນາະ. ບາດນີ້ຂໍມາປຽບທຽບ ກໍຄືມາເມືອງໄທແລ້ວ ມິນຕາມາເມືອງໄທແລ້ວເນາະ. ມາຮອດເມືອງໄທ ໃນທີ່ສຸດກໍຄືມິນຕາກັບມາຢູ່ກັບຜົວ ມາຢູ່ກັບສາມີຄືເກົ່າ. ຄົງຊິໝົດຄວາມຫວັງແລ້ວ ປະມານນີ້ບໍ່ເນາະ. ມີຫຼາຍຄົນວ່າ ຊິຖ້າເບິ່ງຄູ່ນີ້ຊິກັບມາຫາກັນຫຼືບໍ່ ປະມານນີ້ຫັ້ນນະເນາະ. ບັດທີນີ້ຖ້າເບິ່ງ ຖ້າເບິ່ງແລ້ວ ໂອ້ ສຸດທ້າຍກໍຈົບກັບມາເນາະ. ທີ່ຈິງມິນຕາເມືອໄປຫັ້ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເມືອໄປຢູ່ເລີຍນະ ຄືມິນຕາເວົ້າໄປເມື່ອກີ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ບັດວ່າຖ້າບໍ່ມັກພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດ ບາດນີ້ຊ່ອງພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດ ບາດມິນຕາໄປຖ່າຍຢູ່ຊ່ອງພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດ ກໍຄືມີຄົນເບິ່ງຫຼາຍແທ້ຫັ້ນນະ. ຄວາມສົງໄສແບບນີ້ເນາະ. ບັດນີ້ກໍຊິມາຫົດຜັກຕໍ່ເນາະ, ຫົດຜັກຢູ່ສວນຜັກນີ້. ອັນນີ້ຜັກຫຍັງເນາະ ລືມຊື່ແລ້ວ ອັນນີ້ ລືມຊື່ແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ຊື່. ຜູ້ໃດຮູ້ຊື່ແດ່? ຄິດບໍ່ອອກ. ຕົ້ນຜັກກະເດົາບໍ ຫຼືວ່າຕົ້ນອີ່ຫຍັງນີ້ເນາະ, ລືມຊື່ແລ້ວ ລືມເລັວໆ ລືມຊື່ກໍໄດ້. ນີ້ ອັນນີ້ກໍມີຕົ້ນ ຜັກກະໂດນ ຜັກກະເດົານີ້ແຫຼະເນາະ. ຜັກກະໂດນແມ່ນໂຕນັ້ນບໍ່? ຕົ້ນໃຫຍ່ໆ ຊຸມໃຫຍ່ໆ ລືມຊື່ແລ້ວ. ກິນກັບລາບ. ອັນນີ້ມັນຈະເປັນຂົມໆ ບໍ່? ຂົມໆ ຝາດໆ ຕາບໍ່ມັກດອກ. ແຕ່ວ່າຢູ່ອັນຕາມຮ້ານເນື້ອ ຮ້ານກ້ອຍອີ່ຫຍັງນະ ເພິ່ນມີຜັກອັນນີ້. ຄິດບໍ່ພໍ້ຊື່ ລືມຊື່ແລ້ວ. ຖ້າຜູ້ໃດຮູ້ແລ້ວກະຄອມເມັນມາບອກແດ່ເດີເນາະ. ມື້ນີ້ເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຄົງລາໄປກ່ອນ. ບາຍບາຍ.